I Sabbath School hun sungin bang thu kikum nuam hiam cih leh, Pasian i hong ompihna, Pasian hanga i nuntakna sungah bangci veina i neih nadingin, Pasian adingin veina i neih theih nadingin, cih tua tuni-in tomkim cing. Thu gen ding hi lo-in a kikum ding heng guai. Na lungsim un hong un la, mataw. In tuni hiah ka lawm Go Khen i tanu, mataw, ci-in Sian Nuam ahi zongin hiah Lian Tuang, kei adingin Mali hong pai kik ta, kei amah na pai masa zaw ciah, ka u Lian Tuang hi mah in ci-in. In sangkahpihte, mataw, hiah upate hiah mel theih tampi tak mu thei ka hih manin nakpi takin ka lungdam hi. Pawlpi mite zong thunuam thei mahmah hong vakpih, hong gimpih, an le tui lim nono tawh hi-in, khawlkhawm nuam lua-in, ihmut tamzat lo zaw, mataw, hi-in, mit bang taklam bangin lel kei hiam bang hiam khatin om kei in, bangbang ahi zongin nuamsa ing, mataw, hih hun tomno sungah i kithuahnate Topa in a man nei-in hong zangsak in, a diakin khangnote camp bangah, mataw, tampi takin Topa tawh kinaina, khitui naptui luangin teci panna tampi tak ko camp sunga omten kan na za khin uh a, tua in ciah leng zong ciahtak ka sa khin ta hi, mataw. Tuni tengah ei teng kimu khawm kik lai man lungdam hang. Tua leh na kim uh khatin tu laitak na lungsim sungah om Lai Siangtho mun hong gen uh hong cih leh bang phaksa na gen tam guai? Ha? A om lianteng, a om liantengin na khut uh hong lapsak dih ve ua. Phek, tua Lai Siangtho mun pen ka kidalna lum ngiat hi, ka thangahna hi, ka lametna hi, ka lawpna hi, hong lungkiasak ngei lo hi, lungdamna tawh hong kidimsak hi. Khatvei Pasian bia dingah pai-in, Pasian kammal khuak sungah zong om lo, lungsim sungah om lo, i muh ciangah, mit i muhna ciang bek tawh kigamta ahih manin, i Kha Siangtho in na hong sep ding zah zong kisem thei lo hi ve. Ei Adventist khangnote pen, ei huai kamciam a bang i cih pen bang hi, ka lungsim sungah la sa den ning, mataw. Tua ahih ciangin i lungsim sungah hong suak Topa hoihna, Topa migitna, tuate tawh eite i lungsim kidimsak ding a, tua bek hi lo-in Pasian in kei hong ompih ahih manin, ka Topa hangin ken passion ci, veina, lainatnate nei-in a nungta ding hi ing, a nungta ding nu, a nungta ding pa hi ing ci-in, tuni-in lungsim i ngaihsutna i neih ding khat in koih nuam hang. In Sawltakte a lian 2, na Lai Siangtho uh ahi zongin, na phone siangtho sung pan uh ahi zong na na en un la. Sawltak a lian 2, a neu 41na en suk leng. 41nate, nungzuite in hanthotna tampi tak pia. Tua hanthotna tampi a piak ciangin, 41na sungah mi tampi tak hong kituiphum in, tua hun in mi kituiphum pen 3000 bang pha hi ci. Tuate pen added to them ci-in, amaute lakah kibehlap, pawlpi ah kibehlap hi ci. 42na, ready hiam guai? Sawltak a lian 2 bangzah ci hi. A neu 42na, ngaihtakin khat in hong simsak vo guai, no i version. I kibat leh zong i vekpi sim zeizai lel ding. Sawltakte a lian 2, a neu 42, khat, nih, thum. Nang na sim ngiat lecin, mi a na zak le nang na sim kibang lo. Aina, nang na sim ngiat in. Hih tengah bang ci, nungzuite tawh, sawltakte tawh kizom suak uh a, ei lai-ah a thuhilhna ci mate, doctrine and fellowship. Nungzuite i thuhilhna, thulaigil, doctrine-te le fellowship ci-in kilawmtatna ante bal nen in thu ngen khawm tawntung uh hi ci. Tuni in na pawlpi mipihte ahi zongin, na innkuanpihte ahi zongin thu ngen tawntung hong kici diak uh hi. Hih pa mahmah tawh i vak sim thu ngen den kei. Hih pa tawh i kikholh ciang thu ngen ding hi den kei. Aina, thu ngen lo a ihmu lo, thu ngen lo a koimah paikhia lo. Hih pa tawh, hih nu tawh i kiho ciangin Pasian thu hong tun den kei hi. Lametna hong guan hi, lungdamna hong ngahsak hi, Pasian hoihnate hong musak hi. Hih pa tawh, hih nu tawh i kithuah ciangin ka maitai den hi, nui den hi. Aina, ciamnuih ahi zongin, thunuam ahi zongin om den hi ci-in mite in hong ciamteh ding, ahi kei leh hih pa, hih nu tawh kithuah ciangin lungkham veu, gensiat tam veu, muhdah tam veu, hawmthawh tam veu, a man la sep luat mel nei lo, mite hawmthawh ahi zongin na ngaihsun veu hih tengah. Ei in nungzuite a khantohna hang pen thu ngen tawntung in Pasian thu sin in, thu ngen in kilawmtatna nei hi ci. Bang hangah kilawmtatna thupi a le guai? Ei le Pasian kizom ziau in, i kim le pamate i kilempih teng tawh kilem ni, kilempih khol lote pel lel ding maw leh. Nungai thugenna bang ci hi, Topa Jesu in, no hong itte bek it leucin bang ci hi. Hia, Gentile-te sang na hoih zawkna uh bang om hiam? No hong huhte bek huh leucin, no hong panpihte bek panpih leucin, hia, lawkite tawh na kilamdanna uh bang om hiam? Aina, tua ahih manin Pasian adingin tuni-in nang na vei bang om hiam guai? Gam khangto semsem, biakinn puah ding khawng zong mi haksa semsem hi ei. Na tua ci pian uh hia? Ei ading tek hileh bel zong kizan hak zo kei. A hiang Pasian ading hileh haksa semsem. Ei i khua lam khawng, Tedim lam khawng a, Khamtung lam khawng a i om laite hileh biakinn puah pak suang ka, khangnote nungakte bang kizen lua kisa. Ko Sakol lam a khangkhiate bang pen, Sakol lam a pak kisuangte pen a tuh hi dek lo. Kal sima a thak kisuang ahi ve. Tua pen nungak teng in Tedim sungah va paisuk in, pak nei teng kiangah va pai in, a khawn khawng a phalte in a lawhsak, a kiphal lote lei in hoih taka pak suang uh hi. Bang hang? Pasian ading a hoih pen, a kilawm pen sem nawn, passion tua nei hi ci. Tuni-in ah i kikup dingah i Sawltakte a lian 2 a neu 42 panin ah 47 ciang i etsuk ciang, 43-na bang ci? Amaute in ah ci bang ci hi? He, lim lamdangte a tuamtuam, na lamdangte tuamtuam bawl in ah, 44-na bang ci lai? Na khempeuh a kibang in ah bang ci? Zang tangkhawm uh hi, mataw. Ei zong den ciangin ah an ne tangkhawm ding, tua deuh, tua deuh ci om se lo. 45-na a vante uh zuakin a gawm khawm uh in ah, na khempeuh tua bang hi in, a neu 46-na sungah bang ci? Nisimin amaute in ah lungsim kikhatin koi ah ci ahi guai? Ha? Biakinn ah. Aina khangnote in Wednesday ni bek hi lo in ah bang ci? Nisim ah khangnote Wednesday ni pai ding, nupite Tuesday ni pai ding, papite Thursday ni pai ding. A laklawhte maw? Pawlkhat a laklawh omsak se ve, lianpite hong kiho ciang a, letsong ngah ding ciang a, papi lamah zong ngah ding maw, khangno lamah zong ngah ding maw, nungak nupi lamah zong ngah ding maw ci dan. Phamawh lo, mate, hih leitungah. Ka cihnopna bang om hiam cih leh, Wednesday ni khangnote pai henla, nupite Thursday ahi zong, Friday te ahi zong, i vekin a pai hi leng nisim ah hih biakinn pen thungetna inn a kitalawi lo ding hi mawk ahi ve. A hiang tua zahtakin thunget thupi sa hiam? Hi kik bilbel leuleu. Lamsap bei liangah biakinn pai. Mun khat peuh ah zong thu kingen thei lo maw? Nungzuite khuak sungah zong tua om ding e. Nang le kei khuak sungah zong om ding e. Na ci uh hia? Bang hangin a biakinn pai-ah thu va nget kul hiam? Na inn sangin ah na lungsim ah siangtho zaw veve hi, zahtak kai zaw veve hi ci hi a biakinn pen. Bangbang ahi zongin ah i lungsim khatin ah siangtho zaw a kingaihsun veve. Hih tangah biakinn bek hi loin ah, a innte uah pai-in ah thu ngen tawntungin, ante zong inn khat khit khatah pai-in ah nekhawm bek loin ah, lungdamna tawh lungsim siangtho tawh amaute kidim hi. 47-na, Pasian phat uh a, mi maipha muhin Topa in a pawlpi sung uah nisimin bang ci hi? Mi kibehlapsak hi. Tua pen fellowship le Pasian tawh kilawmtatna pana hong gahkhia hi ve. Tuni-in ah i kikup dingin ah thu li. Khatna, Pasian le nang kizopna. Nihna, Pasian le midang tawh na kizopna. Thumna, Pasian le nang mahmah na kizopna. Aw, thumna, a lina bang ci? Pasian le na neihsa, na hunte, na sum na paite bang ci zek bang kizop na hiam cih tuni-in kikum ding uh e. Pasian le nang kikal na kizopna. Bang na ci ngaihsut vua kul a guai. Pasian in hong itsam hei zuzen, hih nu mahmah, hih pa mahmah in kei kiang tung den kei, hong bel den kei, hong kiko den kei, hong hopih den kei. I adin a hoih pen hih den kei. David in a lupna tungah mitsin zanin a bang ci? Kei kumpi inn-ah a hoih mahmah omin Pasian biakbuk pen bukah hampher danah om thelthel cih pen, bang le bang le Pasian biakinn lam ning a cih pen a lam zong hi nai lo. A zing ciang kamsangpa pai-in a bang ci? Pasian in, David, bang hangin ah kong nget lah hih beek loin ah, hih bangin ah kei adin lam dingin ah khensat na hiam ci zen ahi ve. A lam hi nai lo hi zen ahi, David i khensatna pen. Tuni-in a Topa adingin bangzah tak om i hia? Nang le Pasian na kizopna guai, 1 pan 10 bang hileh nambat bangzah i koih dia? Nang le Pasian na kizopna, thahat ei, thahat kei ei. Pasian pen nung hi-in a i cih dan-in a koih nilnel lel ing ei. Ahih pen hi-in a Pasian pen kei adingin a ka koih dan khat pen lungkim mahmah in ci ei. A cih teng hehpihna tawh khut hong lam vua guai. Pasian ka bawl dan bel lungkim mahmah in teh, a lungkim kei leh bel a piang lo. Hih bang ka hih theih nading om kei a cih teng hehpihna tawh khut hong lam vua guai. Pasian a lungkim kei zawzen leh bel ken tat nai nawn lo, hih ciang pen kei hih theih tawp hi. Om lo. Tua leh thei pian leng kilawm ta hi ve maw? Tua hi leh tua sangin a Pasian tawh ka kizopna bel lian zaw, nai zaw, naih zaw thei limlim ning ei a cih teng hehpihna tawh na khut hong lapsak vua leh. Tua sangin a hoih zaw deuh, a lungkim huai zaw deuh, a lungdam huai zaw deuh ding na ci uh hiam? Tua hi leh tun bang hang hih lo ding? Bang hun ciang hih ding? Sum tawmcik hong kibehlap pian ciang maw? Ahih kei leh US tun ciang maw? Gam thumna tun ciang maw? Hi zenzen lo. Mate, Pasian tawh i kizopna pen khauh semsem, kihenkhawm semsem, lungdamna, nuamna, kipakna, lametna, lawpna, nuamna tawh kidim semsem. Haksatnate a om hang bangci kantan zawh nading tha om semsem. Tua ahih manin Pasian tawh i kizopna pen ensuk leng koici bangin a thahat thei ding? Khatna, biakbiakna. Worship i cih bang a leh guai. Worship. Tuni-in ei Zomi sungah praise and worship a cih pen den a teng dan ahi ve. Tuate pha nawn lo, den ciate pha nawn lo dan pian ka hi ve. Praise and worship a kici ciang latang dawng thum dawng li a kisa pen praise and worship kici mikmek hi vet lo. Na ci uh hia? Tua pen a part khat bek hi pan ahi ve. Ahi hang i lungtang sungah bangci la dawng thum bang hi a kisak kei leh praise and worship om lo ci pong maw? A worship om e tun zong, na ci uh hia? Tua ciang worship i cih pen bang a leh guai? Worship i cih, Rom a lian 12na sung na na lemsak unla, worship i cih, bia, Pasian bia i cih pen bang hiam? Aina, Rom a lian 12na sungah Pasian bia i cih pen koi bang dan ding? Biakinn sung i tun ciang bekah Pasian a kibia maw? Ahih kei leh Pasian bia i cih pen koi dan hiam? Boksuka, kunsuka i om pen Pasian bia maw? Koi bang hi ding hiam? Rom a lian 12 i mu hia guai? Ngaihtakin ah tua Lai Siangtho a san, a san teng kibang dih cia, a san tengin a hehpihna tawh hong simsak vua. Na Lai Siangtho a dal a san le a san tengin a hehpihna tawh, khat, nih, thum, a neu 1 pan 4 ciang. Amen. Tua hi leh worship, Pasian biakna, Pasian nasepna i cih pen bang a leh guai? Ya, media te a kihel dia. Kihel, inn phiatte zong kihel. Aina, Pasian na biakna, Pasian na biakna koici dan hiam cih mate. Phatna e le guai, Pasian na phat. Ama hoihna tampi tak i tel hia guai? Topa phatna. Hong gen samsam unla 20 ciang i ngah baih khawng nei khat. Phatna maw, Pasian hihna. Tua, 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 tua hong ci ziahziah un maw, Pasian hihna. Aina, ama lian hi, lungduai hi, migi hi, hau hi, hat hi, ahi zongin ah khat, nih, thum, Pasian phatna. Lian hi, lungduai hi, migi hi. Lian hi, lungduai hi, migi hi. Hoih hi. Thuman hi. Mawhmaisak hi, citak hi. Itna nei hi. Migi hi. Pak khin na. Citak zong pak khin. Nunnem. Pak khin, hehpihna. Ha? Pasian ahi. Pasian hihna. Vanglian hi. Thuneihna nei hi. Ha? Ukzawhna nei hi. Pasian hihna, Pasian kua hiam? Kumpite kumpi, topate topa, misi thosak, aina, na lamdang lianpi bawl. Bang hi lai? Hong behlap samsam aw, Pasian hihna. Pasian hihna bang. Siavuante siavuanpa, aina, a pilte tungah a pilpa, mihaupa, a patna le a tawpna, lametna hong pepa. Bang hi lai? Sangpenpa. Tampi tak om lai, gen lai dih bawk guai. Mangla bang sa i maw, waymaker, miracle worker ci. Ha? Kamciam len kip a, deidan nei lo. Pasian hihna tampi tak i khuak sungah om lo ai cia bang ci. Lungkiat theih ding a om cia kilungkia hi ve. Nih ciangah nang le Pasian na kizopna amah kua hiam cih na theih kul ai ve. Tua na theih hunhunah nang ama kiangah pai ding na hi ve. Aina, i ci a nat ciang koi ah? Siavuante kia kilah sawm. Sum i neih loh ciang, i mel theih sum neite kia tai. Aina, an nek ding i neih loh ciang, an sai a pai. Tua hi ciangah, Pasian pen kua hiam ci thei leh, ama kiang a kitung den kei, a kitung den kei ding. Tua pen Pasian tawh na kizopna. Maw, tua khit ciangin a thungetna. Bang hanga thu kingen guai? Bang hun ciang thu kingen, bang hanga thu kingen, bang hun ciang no thu ngen? I haksat ciang. Ha? I lungnop ciang. Thu ngen i cih. Bang hun ciangah thu ngen guai? Kilawmsakna dan i thawh ciang. Kilawmsakna dan i lup ciang. Aina, an nek ciang. Tua ciang thu bang hangin a thu ngen? Topa, kei khial thei ing. Nang nong makaih kei leh kei kimuang lo ka hih manin nangmah in hong makaih in. Aina, thu i ngetna Pasian i muan ciang bekah thu kingen. Bang hanga Bible study Lai Siangtho sinna neih kul? Ha? Bang hanga Lai Siangtho sinna neih kul a le? Ngaingai ina hi peuh lengleng hi lo maw? Hi lo, Sawltakte sungah bang ci hi Paul in. Beria khuate, mataw. Beria khuate dana Lai Siangtho sin ding Pasian i kammalte pen bang ci hi Topa Jesu in. Note tungah hong kitheihsak hangin, amaute tungah kitheihsak lo hi. A nungzuite in Topa aw, a bang dia gentehna vive, gentehna tawh gen na hiam ci hi ve. No tungah hong kitheihsak hangin amau tungah kitheihsak lo hi. Cihnopna lungsim takpi tawh a kante a ding beka Lai Siangtho pen a tel baih ding a siang ding a Pasian in a koih ahi ve. Tua ciangah Lai Siangtho pen study bawl kul, khat tungah khat in i sin kul. Bang hang? Bang hangah ei kian study ziau ding hi lo. Bang hangah sin kul a le? Na thei uh hia? Dena Rom a lian 12 a neu 4 pan simsuak leu cin function a tuamtek, hih thei a tuamtek, pawlkhatte-ah khentel siamna nei, pawlkhatte-ah genkholh siamna thei. Nang bangzah taka na kankan hanga gip na neih kei leh tua gip a neite i tel dana nang tel lo ding na hi ve. Tua gip a neite in bangci Lai Siangtho a sim cianga a patna pan a tawpna dong a sim cianga tua muna tua mai tua pen hitenga pen hiatanga gennopna hi ci amau ciamteh thei e. A dang pawlkhatte in bangci a tangthu a thei meimai inah a hiateng a le hiateng a pen zom khawm thei lo. Tua hanga bangci Isaiah 28 a neu 10, 13te a bangci lai khat khit lai khat, gual khat khit gual khat hoihtanga Lai Siangtho sinah amah le amah kikhesak ding hi ci Bible study pen a kul dan. An tan na hi le guai, an a tang ngei teng khut la. Pasian tawh na kizopna a hoih zawk nadinga an tang na hi a, a thupha deih a an tang. Na antan. Na antan. Pasian tawh ka kizopna pen lem vet kinah a hi lo lo gamta den kei kha kaih cianga Topa tawh ka kizopna a hoih theih nadingin Topa aw hong phek lekin ka lungsim hong sittelin ka siatna ka kilawm lohna a omte khempeuh hong hepkhiatsakin a lungsim thak ngaihsutna thak lungsim siangtho hong guanin cia David banga Late 51na banga lungsim kitamkhama thungen maw ai kei le sang ka om nuam e zu en vai Topa tua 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 hong tua ci sak uh cia antanga thu ngen e hiam a thupha deih a antang hiam? Pasian tawh na kizopna amah tawh na kizopna khauh mahmah henla amah tawh hoihtak hi peuh lecin bangcia hi. Mate lian 6:33na sungah a gam le ama dikna zong peuh lecin a dang teng piak thuah ding hi. Hebru a lian 11 neu 6na sungah bang ci? Upna lo tawh bang ci hi? Pasian kilungkimsak thei lo hi. Um in ah amah lungkim le bang ci? A man hi ta e, na ci uh hia? Hia dena i gen, phatna i gen, a hau mahmah, pil mahmah, damna mangpa, lungduai, migi, hehpihna, lainatna nei in ah, kumpite kumpi, topate topa, tua pa pen nang tungah lungdam mahmah le a bang kisam nawn? Na ci uh hia? Tua hi ciang a Pasian ahihna tel lo hi cia bang ci? A dang teng tawh buai ahi a, pa tawh kilem ding hi a, pa in hong pai un, ka kiang hong pua un, tawldamna kong pia dingin, na puan gik uh hangin ah ken tawldamna kong pia dingin, na mawhna uh si bang a san hangin ah ken kong sawpsiang ding hi ci. Ei lungkham lai. Lunghimawh kei un, Johan 14 a neu 1 pan, Pasian um unla kei zong um un ci. Ei lunghimawh pata uh, tawmcik zum vai, ei zon bang vai khat om le lungkham. A Pasian om lo dan a ngaihsun den ke. Tua ciangah Pasian ahihna thei leng bang ci ding? Amah tawh a dika kizom ding, Pasian tawh i kitatkhak ding a kilau mahmah dei ve. Tua hangah Daniel te, Sadrak, Mesak, Abednego te, Joseph te, Joshua te i cih, hia, David cihte khawng, amau nuntakna sangah Pasian tawh a kizopna a kisiat ding amau lau zaw e. En, Pasian lungkim kei zong phamawh kei, tu tawm senpi pak leng cih khawng i ngaihsut khak leh hehpihhuaite lakah a hehpihhuai penpen dei ve. Tua ciangah Pasian tawh i kizopna thu ngen loin ka hih zawk ding a thupi bang om hiam? Pasian tawh kiho lopi-in ka hih zawk ding a thupi bang om hiam? Sum le pai i cihte, cidamna i cihte, inn le lo i cihte a bei ziau. Na ci uh hia? Kawlgam ah bang ci in, US pan ahi zongin Malaysia pan inn lam ziahziah uh, zan khat ni khat sungah kihaltum a man hi ta. A man hi lel. Tua inn le lo nate a mawkna, tua pen Solomon in tel luai ciang na khempeuh a mawkna, Pasian lo tawh maw. Solomon in Pasian thu hong mang loin namdangte tawh kiteng ken, upna nei lote tawh kiteng ken cia Pasian in vau hilh gengen tel mahmah napi in ah Egypt kumpipa i tanute tawh hong kiten ciang bang ci? Egypt biaknate ama sungah hong lut pianpian in ah, mualsangte khawngah milim biaknate hong hih hih hong hih hih ciangin ah, a tawpna ciah tua pil penpa, a hau penpa in bang ci? Ha, na khempeuh a mawkna, na khempeuh a mawkna, a mawkna, a mawkna, a mawkna ci ve. Tua pen kamsang nu in ah, Prophet and King laibu, Kumpite le Kamsangte cih laibu chapter na 5na Solomon kisikna thu gen ahi ve. Ei Adventist te bekin i thei ahi ve. A dangten Solomon pen gupna ngah lo ding dan khat a gen ahi ve. Ahi hang Solomon pen kisik kik ahih manin Thuhilhsia bu gelh hi ci ahi ve. Thuhilhsia bu hong gelh ciang khangnote, na khangno lai hun bang ci? Nuamsa uh na hi hang bang ci? Thu hong kikhen ding ahi maw. Na ci uh hia? Khuavak sunga nungta bangin ah nungta un. Naupang note nong khem sawm bang kei dih bang Pasian i khem pen, na ci uh hia? Zania zong gen khin maw? Naupang note vak, amau i ut khat, hih ken i cih khat hih. Ahi hangah i muh tangah amau hong khem sawm uh ahi ve. Tua sangah a kician zaw a Pasian hong tel sitset ding ahih ciangah Solomon a kisik khit ciangah a gelh laibu pen eite adingin ah lesson hoih pen ahih theih nading. Tua ciang hih a tawpna bang ci? Mun daihna munah pai-a thu nget ding zong kisam ahi ve. Marka lian 1 neu 35 i et ciangin ah Topa Jesu in zingsang bang ci ci hi? Tho baih ci hi. Bang zingsang tho baih kul? Topa Jesu zingsang tho baih in mual tungah gamdaihna pai-in thu ngen hi. Jesu nungzui hi leh ama dana i zuih kul e, na ci uh hia? Pawlkhatte in a hoih lohna teng zui in ah, aw, hia, i siapa zong ahih kei leh tua zong, i upate zong, i lai-atte zong, a tuate zong, a tua ci lel ve cin. A tua a hoih lohna zui ding na hih leh ama hoihna zong zui in. Ama hoihna ciang kizui zo lo, na ci uh hia? Na nu na pate khawng hoih zong en leu cin. Tua ciang Jesu nungzui ding i hihna munah hih tangah, antana gamdaihna munah, Lai Siangtho bang na sim uh cianginah nature-te ah pai unla Lai Siangtho sim leu cin. Na ngaihsutna uh kilamdang. Thu bang gen nuam kei ding na hi uh a, hun bang kipia leh ut sing ci kei ding na hi uh a, teci pang ding khawng hun a kingen kei ding hi ve. Bang hang? Tua refresh, tua lungsim sianthona, Pasian tawh kihona hun na piakna na lungsim hong dim ahih cianga, a gen nuam hi mah guai, tua tawh kisai Pasian tawh i kizopna ah hih teng a thupit dan. I nuntakna khempeuh, hihna khempeuh Pasian tawh kisai om lo. Pasian in, aw, tua na gamtat pen leitung vai hi lel in, hong maisak ning inah, hia pen Pasian vai hi inah, tua bel thupi lak ning a ci dia. Tua dan a om dia. Gen ni vo. Tua tek pen leitung vai hi inah, ahih kei leh pawlpi vai, ahih kei leh khua vai, ahih kei leh i gam vai hi lel inah, tua bel bangmah hong ci kei ning in. A hi ang hih biakna vaite hong ci tuan dia. Hong ci tuan lo ding. Na nekna, na dawnna, na hihna khempeuh Pasian minthan nadingah i zat ding hi ci. Mataw. Tua le midang tawh kizopna hi le guai. Ei le midang kizopna. Ei le midang kizopna, nambat khat ah bang ci, fellowship, communion ci na, kilawmtatna, kikholhkhopna, aina midangte tawh, i lawmpite tawh, midangte tawh kizopna. Siam le ling ei a kici teng kua khut hong lam dih ve ua. Mi kei a om, kei ka om nak le, mi in bel nuam sa inah, hong kisam tangtang inah, ka om lo ciang hi heng hang sa uh. Mataw, Pastor Dal Pu cih dan le hi heng hang ci. Gen dan ding om lo i ciang maw hi heng hang ci. Lawm kingaite banginah a lamet mahmah uh kikhopna khawng zong pawi khawng ah a lawm ngaih nu a lawm ngaih pa pai ding sa. Lamen inah pai lo i ciang mi a tam mahmah hangah tua mi kim vet lo hi heng hang kei mataw. Na ci ya, ya niang bang a sin sau i nai lo i ciang man tel lua. Hi heng hang. Fellowship guai, mi tawh kizopna. Thupi i sa ia, mi tawh kizopna. Phamawh kei lel hite bel. Gupna ngah kei zong hite bel koih lel ni na. Ia teng, ia teng ha teng. Gupna ngah le. Cih dan na nei uh hia guai? Fellowship. Tua ciangah passion cia. Pasian in hong ompih taktak le. Topa Jesu in bang ci? Miate a et cianginah lainat hi ci ngeungau cianai. Topa in. Maw, tuni inah eite inah lainatna, evangelize, aina, i huh theih ding om hiam? Lai Siangtho a kisam ding hiam? Thungetna a kisam ding uh hiam? Hiate innkuan, ahi zong, hia nu, hia pa, kei thungetna a kisam ding hiam? Tua pen en hoihtaka i ngaihsut ding. Ni khat, pastor khat in gen hi, gen ahi ve. Ka pastor tentan ka kahna khat uh. Numei khat pen, a pumpi bupah, tattoo, limsuai zihziah. A piat cih taka piat khat pen Jesu tawh kimu in hong kikhel inah biakinn hong pai hi ci. Biakinn hong pai cianga a pastor pa kiangah pianthak khit cianga gen ahi ve. Pastor pa aw, ka biakinn pai ci lo hong gen ning ci. Ka biakinn pai ci lo maw kei ah lim khong suai kai cianga kuaman zong hopih lo, mi in hong en guauguau inah a gei ah tu ding hi leng amau a gamla na pai uh hi ci cian ahi ve. Kuaman ka gei ah hong tu in hong ci lo uh hi ci. Hong kinosiat inah tawmcik hong kinuihsan in ka nungah amau a mai uh puampah lel hi ci ahi ve. Tua le pastor pan a tua bang pawlpi ah nang pai veve maw ci. Pai veve ci. Bang hang nang pai veve, tua nang hong ki-welcome lopi. Amau gei ah tu dingah zong hong deih lopi uh bang hang nang pai veve ci. Hi pastor pa aw, amau Jesu nei lo aih cianga kei a pai veve hi lel ing. Kei neih Jesu nei leu amau kei hoihtaka hong setsan ding, kei hoihtaka hong treat ding, hoihtaka hong muak ding uh hi. Amau Jesu nei lo aih cianga hehpih uh, a hehpih huai uh hi ci hi ci. Khat veivei i lungsim sungah aina. Nung in i gen pen bai hi guai. Biakna sungah nuam na sakna tawh lungkim kenla na sungah bangci Jesu a om man bekin lungkim in. Nungzuite kiangah Topa Jesu in bangci, na lamdang na bawl theihna hang unah lungdam kei unla vantungah na min uh a omna hangin lungdam un. Tuninah na sungah Jesu om hi cih tua hang bekin lungdam ding hanga lawpna nuamna pawlcinna kisatsuahna hanga lungkimna lungdamna ding hi peuhmah lo. Ei ven i la i sak bang cia hi. Khat guak om hang Elijah bang ding tiltel ding, thuman sihpih ngam ding aina thuman in banginah nungta ding. Tua pen Joseph te i nuntakna, Daniel te i nuntakna, Shadrak, Meshak, Abednego te i nuntakna, Enoch te i nuntakna, Abraham te i nuntakna, Enoch bang Topa tawh kum 300 sung lam tonkhawm hi. En kum 300 zang man kei ni guai. Summer bangzah hia upapa dong dih ni. Pa Thang ma kici, Pa Cin kici zaw cin hi mana Pa Cin. Tua le cidam si cenin a kum 80 a tai velvel zo ding hi lecin. Summer bangzah nei lai? Sangkhak. Summer bangzah nei lai? Summer sung, summer bangzah zang thei ding? Bangzah. Gentehna in ah hih dan. Kum 50 pha khat in kum 80 ciang a cidam ding leh 30 bek summer a nei ve. Sangkhak cin i tel dia. Tam vet lo ei, na ci uh hia? Tam vet lo. Na tuat le uh cin. Na tate uh tawh na kikholhkhop ding uh sangkhak hun sung pen a hoih pen dingah, a nuam pen dingah, Topa tawh kinai pen dingah i zat kei leh kum tampi cian nawn lo. Nungaih nangah bangzah cian lai ding? Kum 80 leng velvel, 90 ci ni, kum 90 leng velvel hi lecin bangzah vei summer kikhawm thei ding? Cing hadat e, cing hadat e na ci uh hia? Tua hih ciangah i nuntakna pen a tomdan. Kum khata 52 vei val kikhawm lo ding na hi, Sabbath zang lo ding na hi ve. Kikhawm kei kiaukiau lecin 52 pen nak tawm, kum khata na hanciam mahmah leh Sabbath 52 vei bek kikhawm ding na hi ve. Maw, i nuntakna a tomdan. Tua pen James in bang ci, meikhu bang lel hi, i nuntaknate a vengziau hi. Mate, tua hih cianga i kimuhpih khat tawh lungkham muna khatkhat in hong pulak leh lawm, thu ngen khawm ni. Mate, thu ngen khawm ni, Topa kiangah zuan ni. Bang hang, i Topa pen lian mahmah hi. Dena numeinu limzem ke hong piangthak nu pen bang ci, a pastor pa in ah, pawlpi mi khempeuh laihawm a pai ding ci ei ve. Tua kei laihawm ngei lopi ci-a, pastor pa kei pai ngei lo, kei ka hih ding dan thei lo ci. Pastor pa in bang ci, na hih ding bangmah om lo, kong cih bang lian bekin hih. Pai ding, kong kiu ding, lai pia ding, hong hopih hang dawng lo ding, kilehkik lel ding, inn sungah zong lut lo ding, bangmah zong thu gen lo ding ci ta. Tua hi leh ci amah zong kong ban kiuh, kong a kihon tawh, a kihon lo tawh om, khat in kong hon. Ei, nang koi pan ci. "Kei ka pastor pan bangmah gen lo ding ci," ci-in paikhia. Tua cianga a khat veina man, a nih veina ang paikik cianga pastor pan bang ci, "Tunah small group a, a group group a kikhawm ding," ci ei ve. Tun gentehna in ah hiah music siam teng, hih tengah om pak cin ei, Muan Sang, nang na no i studio uk zaw deuh teng Bible study ei kei le thu ngetkhopna khat na nei ding. A pastor pan seh ta, hiah lamah puan bawl lam lianpi nang puan hong order zaw deuh thei teng na customer teng tawh thu ngetkhopna hun bawlna ei kei le nitak an ngetkhopna nang nei ding. Upaten zong na upapih teng tawh, deaconten zong tua tawh, khangnoten zong tua tawh ci-a a seh e. Tua ciangah tua numeinu in ah bang ci, "Pastor pa, ken ka hih dan ding thei lo, bangmah ka gen ding thei lo, ken Lai Siangtho zong tua dan a tel lo, ka lungsim sungah zong Lai Siangtho tua bangah om lo, ka sim sunsun zong mangngilh pahpah, bei pahpah." Nupite pau zong tam mah om a le tua dan. "Ai, thu gen ding i sim sunsun zong mang kei, i gen ding om lo hi," ci. Tua cianga tua pastor pan bang ci, "Phamawh lo, nang na lawmteng sam ding, thu gen ding, nang thu bek gen ding, Jesu tawh na kimuhna thu bek gen ding," ci. "Mi thu gen lo ding, Lai Siangtho thu na theih kei leh nang Jesu na muhna thu bek gen ding," ci. Tua ciangah tua nun, "Amen," ci-a, a inn veng teng, a zatui zatpih, a zu dawnpih ngei teng, a vak thappih ngei teng sam, "Lawmte hong pai dih o, tu nitak pawi bawl ngei," ci ta. Tu a lawmteng tu zihziah hi ci ei ve. Tua cianga, "Bang hangin hong kai tuah na hiam?" ci. "Kei pen maw, nidangin a note mah banga zu dawn, zan ut huna lum, zingsang ut huna tho ut banga om. Tua ka nuntakna pen nak gimhuai lua. Tunah Jesu tawh ka kimuh ciang ka ihmutte kilamdang, ka nek ka dawn kilamdang, ka cidam dan zong kilamdang hi. Topa in ka nuntakna hong khel hi. Lawmte aw, no zong sin dih un," a cih ciangin ah, a lawmteng khempeuh in ah ama cih muah, um uh ahih ciangin tua pawlpi pen mi 60 pan mi 500, mi 600 pha hi ci ei ve. Tua nu hang, tua nu hang. Tua in bang phawksak hiam cih leh Samaria numeinu phawk e, na ci uh hia? Samaria numeinu ah zong tua hi mawk e. Tua hih ciangah Pasian thu gen ding adventure cin, Pasian thu gen ding ministry sem ding i cih pen Jesu in, Pasian in nang bang ciang hong khel hiam, tua tangko ding tua hi ziau. Peter in tua na lamdang bawl in tua ci, tua ci. Aw, hi mah, mi khempeuh in a thei e. Ahi hang nang hong khel hiam ahi ve. Ka nuntakna, ka lungsim ka piak ciangin ah ka lungdam dan nuam, ka innkuante tawh ka kiho dan kilamdang, ka zingtho, ka nek tawh kilamdang. Nidanga ka duh loh tun duh thei ta. Mate. Tampi tak en teci panna tawh, mi thapiakna tawh, itna tawh, i neihsate hawmsawnna tawh, mite tawh kilawmtatna nei thei ding hi ve. Zanni in ah bang ci, a cilte bang ci, a cingte hau semsem ding, kibehlap ding, a cilte bang ci, samsiat ci mawk ei ve. A pia nuam lo, a zawng a pia nuam lote phamawh kei ci lo, a piaknop kei phamawh kei ci lo, samsiatna ngah ding ci lai mawk ei. Tuate midangte tawh kizop ding pen bangzah takin ah thupi ahi hiam? A zom ah, e guai, nang le nang, nang le nang na kizopna hoihsa na hia, hoihsa lo guai? Gen dih vo, nang le nang na kizopna hoih a hia, hoih lo? Zingsang tho baih leng hoih ding hi ci. Tho baih tuan lo. Kuamah ang sawl zong hi lo. Nang le nang in na khensat nangawn nang le nang in hih lo lai. Na ci hia, hiate ne buang kei leng hoih dih ven ci. A kua hong gen hi lo, nang le nang in zong Kha Siangtho huhna tawh tel thei ta, khensat khin ta. Ahi hang hih lo e. Tua ciang nang le nang na kizopna zong a hoih kei leh kipuah ding hi ta hi ve. Ei le ei kikhem zong vaisah peuhmah mah tawh. Na ci uh hia? A tua dan na om uh hia guai? Kei bek ka hia? Hih ding hi ei ci dep inah hih vet lo cih khong om thei ahi na. Tua ciang ei le ei i hoih kei leh zong ei mahmah Topa hong huh o. Nang kei hong khel thei ci ei. Nang vanglian ci ei Topa. Ngaihsutna thak hong pia in, muhna thak hong pia in, lungdamna, lawpna, nuamna, kipakna tawh hong kidimsak in, a hoih hong deih theisak in, hong lungdam theisak in, na nuihmaina, na maitainate hong musak in ci-a Topa kiang i ki-ap ding. A thumang nuam lungsim a hoih i theih le bang ci? Kei a ding hi ei. Mate, a deihhuai i theih le kei a ding hi ei. I lungsim a hoih kei le kei a kikhel ding hi ei. Mi khel sawm vet lo ding, ei kikhel ding ci ei. Nupa khawng a buai cipcip khawng na om uh hia? Zite hawmthawh khawng, ai kei le pasal hawmthawh khawng. A tamzaw pen en i zite tua ci nawn buang kei ve, ai kei le lawm nang mahmah kikhel dih ve cia. I zite le pasalte zong kigen tuak e. A nuam ding mah a hiang. A cite ei kikhel leng bang ci ding, ei lawm nidanga na nek dan hong ne nawn kei ve cia. Tuni nong thawh ciang kei a din thu ngetsak ve cia. Lungdam sing e. Ahi na, na zite na pasalte hong ci diak guai. Na nu a thawh ciang thu ngen lo a pai khia ngei lo. Lai Siangtho sim lo a pai khia ngei lo. A heh ciang zong hang bakbak nawn kei ve aw. Maw. A tate cih bekbek mang nawn kei inah, a tate hoihtakin thu ngetpih inah lai simpih tangtang hi ve aw. I nu in, i pa in, ka nu in kei hong it ve aw. Thu hoih thupha hong piapia ve aw. Lamhetna hong pia ve aw. Lai Siangtho hong simpihpih ve aw. Ahi zongin mite huhna a thupitnate hong gen ve aw. Na ci uh hia? Tua ciangah na nuntakna hong makaih kua ahi hiam, bang ahi hiam cih pen ei kikhel kul. I lungsim sungah i ngaihsut a hoih lote zong pen a hoih kei le bang ci ding? Ngaihsunsun lo ding hi ziau. Pawlkhatte a lunglen khuangaihna, ahi zong a dahna, a hehna, a thangpaihna, a thu khat, a lungkim theih loh khat ngaihsunsun, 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 ei cia a tawpna ciang bang ci? Amah misia tang ziau. Mite in nang a genhak, a phunhat, mi nawngkai, a lungkim thei lo hong ci ziau. Ahi na, na tate in tua hong ci le buaihuai mah ding. Tua ciangah nang na kikhel ding le kikhel ding. Reflect cia, Jesu limah aw. Ama kiangah pai leng bel hong maisak lel in ci ei cia. Nung a i gen na phawk lai uh hia? Jesu kiangah bang ci? Mi khempeuh pai nuam, maingap, mawh neite nangawn in zong maingap. A kiphasak mahmah Farisee-te, laitheite in zong maingap, a ut ut uh dong, a gen nop bangbang uh gen ngam lel. Jesu a maisuah ding dan na en le uh cin mi khempeuh in maingap hi mawk ahi ve. Tuna nu le pa pawlkhatte a tate in maingap loin a gen nop khat uh pen a nute kiang peuhpeuh ka gengen. Nu, ka pa kiang gensak ni ve. Ko tua teng a pai nawi kei tua dih. Ci den kei, agent zang maw innkuan sung ko. Agent a kizang na om uh hia ko innkuan sungah? Zeze. Om hia? Om a lam ngam lo na hi uh a. Om in lam ngam kei nga ci teng khut hong lam di ve uh a ci. Inn khawngah agent zong a kul lo e. Na pa kiang na gen nop a kul, na pa kiang gen ding. Na nu kiang gen ding. Tu ciang nu le pate zong hong kigen le zong ngai ding e. Ahi na, ngai ding, heh phangphang lo ding. Tua pen ei le ei bangci, ei le ei kithengna. Mataw. Khantohna i neih kul ding. Nungkum sang tukum khangto zaw mawk i ngei cih na kitheih uh a om hia guai? Khut hong lapsak dih vo tua peuhmah bel. Nungkum sang bel tukum bel hoih zaw sam ing. Ai kei nungkal sang. Ai na, kilamdang. A sangna lam kah toto ding. Ei a minit pai-a, a nai pai-a khangto ding hi a ngei. Ai na, halleluiah. I Topa in phatna pahtawina tang tawntung ta hen. Hi ngei ngai den kei lo ding, hi sinsen ding. Ai na, zanni a i gen bang, i thawh ding le zong bang ci. Tho ta leng hoih ding hi vaw, ci lo ding. Ei, tho ding ei, ci pah sensen ding. Ai na, ei, kisil ding hi ta ei, an ne ding ei, lawp mahmah ding hi setset ding. Tua hi na na lungsim hong no suahsak in, nang lawp pong mawk e. Kuaman bangmah hi lo. Biakinn pai leng hoih dih vaw na cih limlim le pen na lungsim khat na sel pen a vekah a chet kipia nai lo. Ei, pai nei guai na cih ciangah phepheveksa na puan silh ding teng na khuak sungah om khinta. Bang silh ding om nawn lo e. Ai na, kikhawm ni tuni zing ciang kikhawm ni cih ciangah na silh ding teng khempeuh na mit ah pai denden pai denden tai ve. A thupit dan i lungsim tua i ciang ei mahmah i kipuahphat ding a thupit dan i mit i ngaihsutnate i hon theih nadingah Topa, Topa i cih kul e. I zongsatte i nusiat zawh lohna a hang bang kikhel nuam lo. Mi tampi tak a siatna pen kikhel nuam lo ahih manun kisia hi ci. A hoih thei lo hi lo, a hai uh hi lo, nak pil lua kikhel nop loh man. Minit 2 nei lai. Tuniah ei le i neihsate, na resource, na sum na pai ahi zong, na inn na lote ahi zong, na gante ahi zong inah, na phongte nangawn na zatna. Tua kiciang bang, na hun zatna. Bang a dingah na hun tam zat pen guai, na mitsiat nading maw, na khuak zin nading maw? Na hun bang a ding tam zang pen, Topa a ding tam zang pen maw, mi a ding tam zang pen maw? Ai kei leh na khantoh nadia tam zang. Na kingaihsun dih vo guai. Na neih na lamte na khantoh nading le mi lungkim nadinga zangzaw na hia? Mi khasiat ding ai kei le nang cidam loh nadinga tamzat na hia? Na siamna na kivaknate la guai. Tangthu, thu khat hong kigen in ciamnuihna ai maitam zong bel theih kiang a mi lang gen lo inah papi khat in ci ei. A za ngei teng inah den ciang khut hong lamsak unla papi khat inah meipi khat nei hi ci ei. Meipi thak sitset khat nei in a inn sungah kem. Tua le vai khat a om pawi kibawl. Inntekpa meipi zang thei dia ci. A meipi pen a kisap mahmah ciangah zat ding hi ci. Tua le a tawptawp ciangah a tapa si hi ci. A tapa si ahi ciangah a meltheihten inntekpa ci. I meipi zang ta dia ci. A kisap mahmah ciangah zat ding hi ci lai. A tapa si nangawn pen meipi a kisap mahmah ciah zat ding hi ci zangsak nai lo e. Tua ciangah na siamna, na hih theihna, na sum na paite bang hunah zang ding hiam cih pen Topa dongin maw? Topa i dot kei leh ei hong itte bek tungah kipia nuam. Ei hong deihsakte tung bek a kipia nuam. Hong pia ngeite tung bek a kipia nuam. Aina, tua pen Jesu zia hi lo e. A kisamna munah Topa in hong phawksakna munah eite in i zat ding. Tua ciangah i pumpi i zat dan e kuai na pumpi uh. Pasian in hong bawl ama i nambat khat. Pasian in ama sisan tawh hong tan. Aina, Korintu masa lian 6 a neu 19, 20. Na pumpi pen Kha Siangtho tenna pumpi nang a hi lo hi ci mawk ai. Tua teh hih pen a mawk pau sausau ding hi lo. Hih khawngah a hi lo pipi a mawk khut vauvau ding hi lo. Na ci uh hia? Hih khawng inah ai ci ngaungaute a ngaihngaih nading bek hi lo ai ve. Na ci a Malaysia ka om lai vua ka sai nung vua a lut leng tum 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 ci. A gei i pai nangawn lei kheng ve aw. Tua sungah ten bang hiam khat ne leuh i cici ak lusu bang keu ve. Maw, tua ding khawng peuhah Pasian i pumpi hong pia hi lo e. Tua ciangah i pumpi banga zang ding hiam? Pasian minthan nadinginah i kizang thei ding hiam? I kim le pamate le guai i kin hiam, i dawm hiam? Hih gam nih gam thumte i tun ciang bel singkung khawng ki thei, vasa khawng ki thei maw? Hih Malaysia khawng pai lai, US khawng tun cil lai, vasate khawng mu leng, saili nei leng maw, ci ci susin. A ci ngei tiang khut lam kei bek maw leng vai. I siangsak pah dih ni. Mataw, vasa khawng kiman nuam ngaungau e. Yak gan khawng amau nuam salua kisa kithuah pen bawng khatin in khalai a bawng seh sat dingin cimik mek. Duhna lunggulhna tawh ahi maw? Aina, amau a tate tawh kithuah a lam pai ngiamngiam, a lopate ne a ne a, a pai pen a pi le a no hing khen. Mataw, Pasian hong itnate ngaihsun leng. Ka zak ngei penah sia nangno, pasa nangno in bang gen hiam cihleh, no boxing kitumte khawng na et rut pen ken ak kitu nangawn en ngam lo veng ci. Thuakpi e, veipi e. Aina, Jesu sungah khantohna i cih pen tua bangah a kikhang toto, a kikhang toto ding hi. I gen nop om hia, guai tua tawh kisai? Jesu sungah khantohna. Tua hileh i tawpna dinginah minit 2 vale. I tawpna dinginah guai, khalam ah nang a cidam nei a, a buai lel nei a? Biakinn pai a buai lel inah a cidam nei a, a buai lel nei a? Khalam cidam lel ing e. Hong kihehsa khang ngui viuviu thei ing e a citeng khut hong lam dih vo guai. Hong kigen siat hang bel thuk kik vet keng e. Khalam bel cidam lel ing e a citeng. Khalam i cidam kei le baih lo hi ei. Maw, tam semsem, thuak ding tam semsem. Pawlpi member tam semsem, thuak zawh ding tam semsem. Maw, ngai khalam i cidam kei le na ci uh hia. Innkuanpi cing semsem, nu le pa ten ta hau semsem, lungduai semsem kul hi mawk hi ve. Doctor Zam inah, Pa Zam inah, ka tate aw, thukhen bekbekin hong koih kei un ci. Thukhen hi den nge, thukhen. Hiate ngate gel kitawng, hia in tawng. Aina i neu lai, pasal no vive ta hau mahmah i cia, thukhen bekbekin hong koih kei un ci. Inah tuni inah i lunggulh penah khalam cidam i hih ding. Pasian tawh i kizopna zong cidam ding. Midangte tawh i kizopna zong cidam ding. Ei mahmah zong, ei, thota ni ngei, tua cih ni ngei, hih ni ngei i cih long hih ding, kikhem lo ding. Aina i neihsate zong Topa zahtakna tawh zangsiam dinah Topa in thupha hong pia kimsiat ta hen. Dai lua uh cin mataw. A gen nuam vilvel na om hia guai, tua tawh kisai a thangah ahi zongin a tua thuli tawh kisai, Pasian tawh na kizopna, midang tawh na kizopna, nang mahmah na kizopna, na neihsa na zekna na kizopna tawh kisai a gen nuamna ai na om uh hia guai? Sia aw, tua gen nai kei deuh ci ei. Ahi zonginah Sabbath school uh ni mawk ahi, tua pen dotna dawnna din no pau lo neih ciang uh a mataw. Na gen kei uh a le bangmah a sin lo. Dotna a tam le pen tam sin tuai ziau, dotna a tawm le tawm sin hi ziau. Na ci uh hia, sang khawngah lawmte thu dongdong, siaten lai khat hilh, thu a dongdongte tampi tak a thei ahi ve. In Sia Kham Khen koi khua hiam khat a pai inah thu gen in effort bawl in, tua danah thu gen in a tawpna ciangah dot nop om hia ci. Siate aw, bang i dong nawn ding theih lo nangawn i ngen a cih danah. Ei, lupa ko. Tua siapa gen tungtawn ah maw, midang ta kizopna. A diakdiak ah Malaysia nasepna, midang ta kizopna maw, hih pen a thupi mahmah ka ngaihsut hi maw. Siapa in gen kha lo ci lo ding inah, ken a behlap ci ni maw. Inah Lai Siangtho mun lian mang hi leng e, Hebia 13 hiam maw khat a sau. Mi khempeuh tawh kilem ding na hanciam un ci khat maw. Nuntakna siangtho lo tawh Pasian maipha kimu lo hi ci khat. Inah hih midang tawh kizopna pen thupi mahmah. Bang tawh kibangsa kha hiam cihleh, tangval khat in nungak hoih sak mahmah khat ngai inah, a nungak nu in ngai lo. Ahi hangin a tangval pa inah tua nungak nu a ngah dongah hanciam ah a zi ding a neisak kibang hi ci inah mu ing maw. Hih midang tawh kizopna hi a thupitna. Ei hong it lo khat, ei ngai lo khat, ei ngi deih lo khat, nasep khawl leng deih khat, tua tawh i kizopna hi in thupi mahmah hi. Bang hiam cihleh, i sum zong i pai zongna, Pasian nasepna, hih kizopna pen thupi mahmah inah, Kawl dan bang hiam cihleh, pokku khen mah taya men ci. Pasian thu hong gen nuam mawk inah a mi tawh kikhen kilem senpi lo maw. Inah na sem nuam inah i nasep pi ta kilem senpi lo. Tua tak ciangah dena siapa gen, ei hong itte i it theih ciang pen kawte kibang ci a, Gentile-te tawh hi ci. I sen pen Gentile-te sen hi mai ei. Tua ciangah ninah Pharisee-te sen pen bang hiam cihleh, amau itte it ding, hong mudah te mudah kik ding. Tua pen Pharisee-te sen a ka koih hi maw. Tua ciang a sen thumna, Topa Jesu nungzuite sen cinah, hih pen a haksa ka sak mahmah tuni ciang dong maw. Inah Jakob tate i dinmun, inah hih Pasian thu um mite i kizopna innsang sung en leng, Abraham bang ci ni. A zi a ta tawh buai, a ta tungta nang buai mahmah, innsang tungta nuam het lo. Jakob en lo lo le, a tapa Reuben inah Bilhah, a pa i zi pen lukpih zen ei ve. Innsang sung piahtana na si lo mahmah bang om hiam cih leh inn luahza pia lo inah Joseph inn luahza pia. Inah a kizopna ci ni maw? Joseph pen a sanggamte'n thah sawm, zuak sawm, sila koih, goi. Ei hong ngai lo khat bangci ngaih theih ding, ei hong thah sawm khat bangci, en bangci it theih ding. Joseph inah bang hiam cih leh a ute muh cianginah a khitui luang hi, kap hi, an nekpih hi, puan hoih pia hi, sum le pai pia hi. Ngoi ngaihsun sin va, nang mudah mi khat adinginah na khitui a luang liang hiam? Na kilem nading ka cin ama kilem nading nadinginah. Tua khit cianginah nang it lo khatte na puan na pia uh hiam? An na nekpih uh hiam? Tua ya donginah itna na lak hiam? Nang thah sawm khat a that, nang thah sawm khat thah ding se nang koih khat tua ya dong itna na lak thei hiam? Hih mi tawh kizopna a diakdiak khitah nasepna pai ni. Naisiat ciang pen i boss ten deih man ang la hi, Kawlgam mi cinah ang deih ang la man mah. A hiang i nasep tenah ang ngai lo. Ei ngit lo khat it lo ding baih mahmah e maw? Ei ngai lo khat ngai lo ding baih mahmah. A zenzen tua nasepna hih kum 10 ka experience kong genna ci ni maw? Kei ngit lo khat ten it kei leng baih lua hi aw, kei nasep khawl ding hi aw. Bang ka bak ka seppih ten ka thuang bang lo cia a kikhawl thei hi aw lele. A hiang tua ran khat a oi ngit lo khat i boss te i deih i na kisem thei. Tua ngit lo ngai lo khat ten bang om hiam cih leh ama ding thu i ngetsak kul hi. Amang sawl bangbang i sep kul hi. I makai hi ciang maw? I pen Kawlgam mi na i senten niam mahmah ci ni maw? Thuak zona lungduaina neih kul a, tua cianah ei ngai lo khat pa mai-ah i ngai loh lam sanginah amah i ngaih lam i mudah loh man. Hih lai-ah na sem no hih lam ten i kilahsak theih ding thupi mahmah maw? Hih lai-ah kei muhna dan ci ni maw? Tua danah lungduai taka kei bang ka nasepna, hotel a kum 6 semna tua lai bang hiam cih leh kum 2 sit seten an saya i se phak a ci ni maw? I bangbang hil vet lo ve. Cinopna khawl leng a ut hi lele. En sap a ni op dong deih lai maw? Khawl leng ut a i boss ten deih. Inah tua ka experience kong genna hi. Inah i mudah lam en i mudah lo i hih lam i nai lak kei dong maw? Mudah lo i hih lam i lah kul a. Tua cianginah bang ci ama ci bang zui le. A tawpna bang mu ka hiam cih leh ei sa a kihopih theih zawkte sanginah a kisapna khatah gentehna bang sum pua kei pak leh, ka sum zat ding tua kisap i ngei cinah a tawpna hong leitawi ngam hi. Hinah kei ka muh khak ka kol khak le ka tuak khak thu hi maw? Ka gen nop thu bang hiam cih leh, i Khristian nuntakna ei ngit lo khat tawh i kizopna dena ka gen bangah tawm khat sia si lai ding maw? Tangval tam i ciang na. Dena ka gen ten bang hiam cih leh ei pawl nungak khat i a tuah khak thu maw. Myaungmya pan sang man ina, a man tak ciang a, Christmas pawi tak ciang na cini, tangval le ve tam maw, kena ka tangvalpi te pawl nong tam i ciang maw. Ina tua Christmas pawi a ei pawl, pawi a man tak ciang cin, ei pawl khangno kepna ciang tua pawi kibawl a man tak ciang na, pawl dang pai na pai tak ciang a. Tua ei pawl Myaungmya sang man lian nungak mel hoih mahmah cini maw, ei pawl nungak te mel hoih thei mahmah e. Tua pen ama sang a nauzaw kum nuam khat in hoih sa luai ciang a kimu ngei lo e. Hoih sa luai ciang a a nung a ciah ciang zui pah e. A zui a leh tua tangvalpan a lawm a zuih tak ciah lawmten ciah tau cin a ciah nuam lo va zui cin hi. In nong zui in nong a zuih tak ciang a 12 bang sat khin ta, a lawmten nong ciahsan ngam lo na a, tua tangvalpan zuizui ciang a zuihpi na, a pan a ciah in cin a hawlkhe, lungkim lo tak a ciah. A zingciang pai lo le a pai tak ciang a bang om hiam cih leh a pan zong naupang sa lai le le phal pak lo a kihopih le bang hi a, a lawmpa' tapa na hi cin hi maw? In a lungke lo tak a tua dan a a nungaknu a zuih leh kiteng thei cin, a tawpna kiteng thei cin hi maw? Tua mah bang a hih lawmte kizopna i cih, tangval khat in amah a ngai lo nungak khat a ngah zawh nading a a hanciamna pen bang hiam cih leh lungduai kul a mate, itna lah kul a, tua nungaknu a muang theih nading a zong a lah kul hi mate. Tua ahih manin hih mi tawh kizopna ci-in nungak leh tangval tawh ka gen den tua dan hi. Ei it loh khat it loh ding baih mahmah a, ei mudah khat mudah ding baih semsem a, ahih hangin ei ngai lo khat, mate, Seven Day te limlim ci khat te, ei heh pah ding hi tuan lo maw, tua khat itna, lungduaina lah kul a, mate, thuakzawhna neih kul a, thuman cihtakna te in mi tawh kizopna te ah tampi tak hui hi ci-in ken siapa thugen a kuppih suak hi ing ei, lungdam ei. Amen, amen. Lungdam ei. Na hen Topa'n thupha hong pia hen. Malaysia om ciangin senpi nading haksa mate. Ko om lai bang lawmte pawlkhat pen senpi lo ci. Lawm bang hang senpi lo hia lawmpa ci. Ta thi ten thu, a thu mang lo hi vaw ci. Ta thi ten ama thu mang lo hi ci a tawp zelzel thei. Ina hih relationship, midangte tawh, Pasian tawh i kizopna thupi mate. In tua ahih manin tuni-in Pasian tawh na kizopna a hoih limlim leh a dang teng hong paipai ding ahi ve maw. Ina, i hun man nadingin thungetna khat ken hong nei ning aw. Vana sang belna munah om kong biak uh Topa, tuni-in nangmah tawh kizopna, nangmah a lianbel a siangtho a phattak cing, nangmah lungduai migi in hih theih loh nei lo a, kote hong it in a tawntungin hong sam den a, thupha hong pia ding hi ci-in lam kong lak ding hi, lungneu kei un, lungkia kei un, na kiangah kong om den hi, kong ompih ding hi ci-in Topa, nangmah in na kammalte nong nosuahsak den. Kote adingin tuni-in hong hisak ngiat inla, lungdamna nuamna tawh, nangmah tawh kizopnate ah khangto in, midangte tawh kizopnate ah nangmah deihdan in a khangto in, ko mahmah nuntaknate nang tungah hong ki-ap thei a, ko nong piak neih le lamte, hih theihna siamnate nangmah minthan nadingin hong kizek theisak in ci-in, Jesu Khrist min suangin lungdam ko-in, ka neih lai hun khempeuhte nong makaih ding lunggulhin, na khut siangtho sungah kong ki-ap uh hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Sabbath School hun pen, section masa pen tua zah hi in cin. Mai kal ciangin Sabbath School hun ding pen, den ciangin WhatsApp pan ong zasak ding hi ung. Chairman ding ahih leh pen, nungkal a i sehsa maw, Lia Sian Nu mah hi ding hi. A dangte bel, gamdang tangthu genna ding leh, a dang a tuamtuamte pen, WhatsApp pan a kicing zaw in ong zasak ding hi ung.